Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Җаханяҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Элстд Украинас ирсн Росгвардин цергчнриг тосв. Региона заллтын көдләчнр Әрәсән тугмудта, шишлң үзгүдтә балһсур орв. Элстүр орҗ йовх цергчнриг мөртә баг болн байкермүд тосв. Цааранднь эдн хотл балһсна һол уульнцар йовв. Шишлң цергә операцас ирҗ йовх улсиг балһсна әмтн тосв. Зергләд зогсчах цергчнриг Хальмгин Толһач Бату Хасиков болн Росгвардин заллтын ахлач Наран Настинов тосцхав. Энүнә хөөн цергчнр эврә өрк-бүлмүдтә болн элгн-саднлаһан харһв. Цуг эдн эврә эк-эцкнрән, көвүдән, авалян, ахнран эрүл-менд, әмд ирхиг күләҗәсмн. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Элстд «Единая Россия» партин региона күцәгч комитет секлһнә көдлмшт орлцв. Өдгә цагт региона әңг шинрүлгдҗәнә. Энүнд нанла хамдан көдлҗәх улсин нилч бәәнә. Мана партин гешүд Әрәсәд дөң кергтә цагт хаҗуд үлддг уга билә. Орн-нутгт кергтә цагт бидн хамдан бәәнәвидн. Мана партин гешүд шишлң операц эклсн цагас авн дәәнәс зулҗ йовх улст гуманитарн дөң күргҗ, церглҗ йовх мана көвүдиг бас дөңннә. Тиигәд би ик ханлт өргҗәнәв. Бидн ээм-ээмән түшәд көдлҗ йовхд байрта бәәнәвидн. Цааранднь чигн Хальмгиг бат бәәхтә, цецглҗәх һазрт хүврүлхмн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Хальмгин делегац 25-гч Петербургск нарт-делкән форумд орлцхмн. Энүнд орлцхар 69 орн-нутгуд эрлһс өгв. Экономикин санкц болҗах кемд политикүд эврә тоолвран медүлҗәх цагла белдврин йовудт хүврлтс уга гиҗ бүрдәһәчнрнь темдглҗәнә. Нарт-делкән экономическ форум онц җил болһн давдг нарт-делкән экономикин болн бизнесин керг-үүлдвр болҗана. Хальмг Таңһч бооца тогтахд белдвр кеҗәнә. Давсн җилд нарт-делкән экономическ форум коронавирусин хөөн нарт-делкән ик гисн очн янзар давсн керг-үүлдвр болсмн. Энүнд 13 миңһн һар әмтн 140 орн-нутгудас орлцсмн. Форум тогтсн авъясар эн цага цифровой технолог олзлҗ давхмн. Таңһчд царцаха сөрлһнә көдлмш цааранднь давҗана. Өдгә цагт 485 миңһн гектар һазр шинҗлгдв гиҗ правительствин барин церглт зарлҗана. Энүнә 21 гектар хорхас олгдв. Давсн җил царцаха эзлҗәсн һазр хойр холван ик бәәсн гиҗ темдглх кергтә. Царцаха хорхаг уга келһнә көдлмш 20 миңһн һар гектар һазрт давулгдв. Өдгә цагт хорха хорлһна керг цааранднь давҗана. Хальмгин селәнә эдл-ахуна министерств царцаха уга келһнә көдлмшт җил болһн мөңг йилһнә. Эн җил хоршалгсн көрңгәс 15 сай үлү арслң мөңгн йилһгдв. Эн мөңгн таңһчин эд-таврин предприятьмудын һарһсн һаруһин хөв даахмн. Хорха икәр Ик Буурл, Яшкулин, Целинн, Лаганя болн Хар Һазра райодар олгдв. Эн һазрар царцаха хорха хорлһна көдлмш давулхин төлә цуг кергтә тоот бәәнә. 2 миңһн һар 9-гч классмудын сурһульчнр һол государственн орс келнә шүүвр өгв. Аттестац давулхин төлә 33 пунктс көдлв. Экзамен зураһар давв. Технологин харш болн интернет сетьд шүүврин материал туссн уга. Шүүврин 100 һар аккредитац авсн олна хәләһәчнр орлцв. Дарани шүүвр ОГЭ зураһар мөчн сарин 15-ла болхмн. Эн өдр сурһульчнр биологин, географин, информатикин болн ПКТ-н шүүврмүд өгхмн. Кесгтән күләҗәсн амрлһна өдрмүд ирв, болв сурһульчнр школур ирнә. Элстд 1-гчәс авн 5-гч классмудт сурдг сурһульчнрин өдрәр көдлдг 20 лагерьмуд школын ул деер секгдв. Нааран олн үртә, баһ тетквртә, социальн харслтын тоод бәәх бичкдүд ирнә. Лагерь 21 өдр көдлнә. Өөрдҗ йовх дөрвн амрлһна өдрмүд тоод авч, мөчн сарин 7-ас авн 30 күртл лагерьмуд көдлхмн. Эн цагин эргцд 5 миңһн үйин наста көвүд-күүкд амрч, цогцан батрулхмн. Хальмг Таңһчас Элст — Анапа төмр хаалһар әмтн йовҗ чадҗана гиҗ таңһчин тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министерств Telegram-каналд зәңглҗәнә. Хойр купейн болн хойр плацкартн вагонмудас тогтсн поезд эн җилин һаха сарин 17 күртл 7 хонг болһн нег дәкҗ йовхмн. Билетмүдиг Элстин төмр хаалһин станцд, РЖД-н официальн сайтд эс гиҗ «РЖД пассажирмудт» мобильн приложеньд хулдҗ авч болҗана. Элстин төмр хаалһин станцин телефона тойг: 3-78-93. Амр-Санана нертә келн-улсин дегтрин саңд түүрвәч Розалия Ганджигаеван «Хальмг Таңһчин ахр энциклопедин толин» презентац болв. Нег ботяс тогтсн номин дегтрт цаһан толһан үзгүдәр Хальмг Таңһчин географин, тууҗин, литературин, искусствин, шаҗна, экономикин туск статьяс орв. Энд урднь нуувч бәәсн, болв Хальмгин болн мана өвкнрин туст ик тәвцән орулсн Әрәсән, һазадын орна государствин, олна болн шаҗна үүлдәчнрин, номтнрин, зуульчнрин шинҗлтин тускар медҗ болхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.